'Iorana tātou. 'Iorana tātou te Rapa Nui. Nā 'ō te Rapa Nui 'i ruŋa i te ahu nā e ŋaro'a mai ena. ¿Pē hē te Rapa Nui 'i ruŋa i te ahu? 'Ui, 'ui. Nehe-nehe mau 'ā te nari-nari o tātou taŋata o te kāiŋa. 'Aroha nui kōrua ta'ato'a 'i te mahana ra'e o te tātou Tāpati Rapa Nui. 'Aroha nui kōrua ta'ato'a e te mau hua'ai o te kāiŋa ē. Pē ira 'ana te 'aroha ki te mau manuhiri e pae mai nei ki a tātou nei mo mata'ite i te haŋu 'e i te 'ono o te hau mā'ohi Rapa Nui e haka take'a atu ena paurō nō te matahiti 'i ruŋa i te ahu nei o Haŋa Vare-vare. Pē ira 'ana te 'aroha ki te mau feia pa'ari o te kāiŋa e hoko rua mai nei 'i te mahana nei ko 'aŋarinā. Ki te mau nūna'a henua e noho mai ena 'i ruŋa i te ahu, ki te 'ariki vahine o te kāiŋa, 'aroha nui kōrua ta'ato'a. Ki te mau tāvana, ki te mau ŋā poki, ki te taŋata haka taŋi, hoko rua i te ŋā uka nei e rua, uka nehe-nehe, uka haka kē, uka o te kāiŋa, i pae mai ai ki ruŋa i te ahu mo haka take'a i te rāua pūai, i te rāua haŋa ki te rāua 'ono a roto i te roa rahi ra'ā o te 'ā'ati, e te hua'ai ē. Hola. ¿Cómo están? ¿Cómo está ese público que nos visita? ¿Cómo están? Hermoso, ¿no? Se ve hermoso todo esto. Lo van a pasar bien estas dos semanas de nuestra Tāpati Rapa Nui. Bienvenidos al primer día, a la primera tarde y a la primera noche de nuestra gran fiesta Tāpati Rapa Nui. Viti, 'iorana koe, he 'aroha atu ki a koe. 'Iorana Vaeŋa, 'iorana querido público presente. Gracias por acompañarnos este día tan especial, el primer día de nuestra versión Tāpati Rapa Nui del año 2025. Estamos muy felices de que nos puedan acompañar y presenciar lo maravillosa que es la cultura Rapa Nui, que aún sigue viva hasta el día de hoy y seguirá por siempre, porque por eso sus habitantes, los hijos del rey primero, Hotu Matu'a, siguen aquí con toda su energía y todo su mana para seguir llevando a cabo todas nuestras disciplinas a través de nuestra Tāpati Rapa Nui y también para que ustedes las puedan ver en el día a día. Y por ello quiero pedir un fuerte aplauso para la isla y para todos los Rapa Nui y para nuestra Tāpati Rapa Nui 2025. En esta versión 57, una vez más nos reunimos con la inmensa gratitud, respeto y admiración para celebrar el espíritu vibrante de nuestro pueblo Rapa Nui, que a través de la Tāpati Rapa Nui invita a ser testigo de nuestra historia, nuestras raíces, del conocimiento, del legado de nuestros antepasados. Te mana'u o te Tāpati Rapa Nui, e te hua'ai ē, he haka haŋu 'e he haka pūai i te mau 'ono henua. 'O ira a tātou e piri nei paurō te matahiti 'i ruŋa i te ahu nei mo haka take'a i te ŋā 'ono nei. Pē ira 'ana a mātou te hau mā'ohi Rapa Nui i tere, i oho mai ai a roto i te moana nui a Kiva, hai u'i hetu'u, hai mana o te matamu'a era o te hora era o mu'a 'ana. 'O ira te ahu nei o Haŋa Vare-vare 'i te Tāpati Rapa Nui nei, e haka take'a rō 'ā i te 'avei'a, e te hua'ai ē, te 'īŋoa o te me'e nei o tu'a nei o ruŋa i te ahu, he 'avei'a. He kī era a roto i te re'o tire, he mapa, mapa estelar mo tu'u mai o tātou ki ruŋa i te kāiŋa mana nei ko Rapa Nui. Pē ira mau 'ana, e Viti ē, 'i roto i tātou henua nei, 'i roto i tātou tere iŋa o te Rapa Nui, e ha'ere rō 'ā a roto i te hetu'u i tu'u mai ai ki ruŋa ki te motu nei, 'i ruŋa i te vaka, e rua vaka i ma'u mai ai e te 'ariki ko Hotu Matu'a. El afiche recopila varios elementos del universo de la cosmovisión Rapa Nui. El 'avei'a, como nos contaba Viti, también se convierte en una metáfora de la Tāpati Rapa Nui, que nos permite guiarnos a nosotros, nuestra descendencia, en armonía hacia la perpetuidad. 'I te Tāpati Rapa Nui nei ko haŋa 'ana a mātou mo haka haŋu i te hua'ai, i te nehe-nehe o te hua'ai, i te nehe-nehe o te hāpa'o o tātou i te tātou ŋā poki, mo rāua e tere, e oho, e ma'u, e hatu i te kāiŋa mana nei. Pē ira 'ana ko haŋa 'ana a mātou mo haka paka i te ŋā vi'e, i te rāua hauha'a, hai tātou, hai ŋā vi'e e rahi nei te taŋata. Mo kore rō tātou he kore tahi, he ŋaro tahi. 'O ira, māuru-uru ki te mau ŋā vi'e o te kāiŋa, māuru-uru kōrua ta'ato'a, te rāua pūai, te kōrua haka kē, te kōrua 'aro nehe-nehe ta'ato'a ena e haka vari tahi ena i a kōrua, e ma'u ena, e hāŋai era i te kōrua ŋā poki, hāŋai hai kai, hāŋai hai 'ite, hāŋai hai mārama-rama. Esta tarde queremos poner en valor a nuestras uka, a nuestras mujeres Rapa Nui, que sin ellas no estaríamos acá, a nuestras familias, al honor que nos convierte en ser Rapa Nui y estar todos los años presentando nuestra Tāpati Rapa Nui. Quiero pedir un fuerte aplauso para todas las mujeres de la isla, para todas las Rapa Nui que están en este escenario, que mantienen viva nuestra cultura durante el año y en esta Tāpati Rapa Nui. 'I te hora nei ko haŋa 'ana a mātou mo 'aroha ki te Mau Hatu o te kāiŋa, ki a Koro Carlos Edmunds Paoa. Koro, 'iorana koe 'i te mahana nei ko 'aŋarinā. Koro, 'iorana koe, queremos saludar a Mau Hatu. Koro, 'iorana koe. Rotu-rotu pūai mai tātou ki tātou Mau Hatu e noho mai ena 'i mu'a nei 'ā. Pē ira 'ana ki te mau tāvana vahine o te kāiŋa, ko Elizabeth Arévalo Pakarati, 'iorana koe. Tāvana, 'iorana koe. 'Iorana. 'E pē ira 'ana ki te mau nūna'a o roto i te Concejo Municipal, 'aroha nui kōrua. 'E tako'a, haŋa a mātou mo 'aroha atu ki te tātou 'ariki o te matahiti raro era, Nehe-nehe. Nehe-nehe, 'iorana koe 'i te mahana nei ko 'aŋarinā. Nehe-nehe nē mau 'ā koe, mai ruŋa ki raro, mai te tapa ki te rua pā'eŋa era o te ao, e teka-teka mai ena koe. 'Iorana Nehe-nehe, 'iorana ki te 'ariki ta'ato'a o te kāiŋa. Māuru-uru te kōrua haŋu, te kōrua haka kē, te kōrua nehe-nehe e maroa mai nei 'i ruŋa i te ahu. También queremos saludar a nuestro delegado provincial, don Sergio Tepano Cuevas. Delegado, 'iorana koe. Junto con ello, queremos saludar a las autoridades civiles, militares, de orden público, eclesiásticas y autoridades regionales que nos acompañan esta bella tarde de Tāpati Rapa Nui. 'Iorana kōrua. Pedimos también un fuerte aplauso y un saludo gigante a toda nuestra familia, las 36 familias que componen el Hōnui. 'Iorana kōrua, tātou e te hua'ai o te kāiŋa, tātou Hōnui o Rapa Nui, 'iorana kōrua. También saludamos a la Comisión de Desarrollo de Isla de Pascua, 'iorana ki te comisión o tātou henua ko Rapa Nui. Haŋa rō mo 'aroha-'aroha tako'a atu ki te consejeros regionales. Cariñoso saludo a nuestras nua y nuestros koro, ko 'aroha 'ā e Viti, ko a nua, ko a koro, 'iorana kōrua. 'Aroha nui. 'Aroha nui kōrua e kuā nua, e kuā koro ē. Kōrua ta'o a ora, 'i a kōrua te 'ite, 'i a kōrua te aŋa era e mahia mai nei paurō te mahana ki te kōrua ŋā poki. Māuru-uru o te kōrua rao mai i te mahana nei mo hokorua mai i te aŋa. Haŋa tako'a mo 'aroha atu ki te hua'ai o ŋā uka nei e rua ka 'a'ati mai ena i Tāpati Rapa Nui, te e rua tāpati nei. Ŋā uka nei ko Māhatu 'e Pua 'Ati Veka, ki te hua'ai o rāua, 'iorana kōrua. También quiero pedir un fuerte aplauso a nuestros funcionarios municipales que hacen que esta fiesta sea posible de esta manera, que tengamos todo este hermoso lugar aquí en Haŋa Vare Vare. Sin ellos estaríamos muy difícil de tener esta hermosura de escenario, pintura, backstage y todo lo generado acá en nuestro ahu de Haŋa Vare Vare. Así que fuerte el aplauso para nuestros funcionarios municipales. Pē ira 'ana te 'aroha ki te mau nūna'a auspiciadores e tautoru mai nei i te aŋa hai rava'a moni. 'O ira he 'aroha ki te Caja de Compensación Los Andes, ki te gerente o te clientes, te taŋata ko Marcos Caro, 'e ki te vi'e jefa o te plataforma ko María Fernández. Así es, queremos saludar a nuestra Caja de Compensación Los Andes, que es nuestro auspiciador de esta noche, 'iorana kōrua, 'iorana. 'E 'i te hora nei, haŋa a mātou mo no-no'i atu ki te tātou tāvana o te kāiŋa mo 'aroha 'iti-'iti mai ki te tātou taŋata o te henua. Koe te ra'e 'i te hora nei, e au mana'u atu ena. Ki oti, rere mai te pure. Era ia ki tā'aki. Quiero pedir un fuerte aplauso para nuestra alcaldesa Elizabeth Arévalo Pakarati, que nos dictará unas palabras en nuestra primera noche de Tāpati Rapa Nui. Pō nui kōrua ta'ato'a. Pō nui te mahiŋo o te kāiŋa. Ko atu 'ana a au e maro atu ena i te pō nei, 'i ruŋa i te ahu nei, hai kōrua. Mo ma'u i te tātou 'āriŋa 'e mo haka take'a tako'a i te rauhuru o te hauha'a o te tātou Tāpati ki te ao ta'ato'a. Good evening, ladies and gentlemen. As the mayor of this beautiful community, on behalf of them, I would like to welcome you tonight to the beginning of this great festival of Tāpati Rapa Nui 2025, where we are very proud to share with you the greatness of our culture. Enjoy it, embrace it, and respect it. Thank you very much for visiting us. We hope you will enjoy your staying, and thank you for being here tonight with us. Thank you. Mesdames et messieurs, bonsoir. Comme maire de cette belle communauté et au nom d'elle, je vous souhaite la bienvenue à cette première soirée de notre festival culturel Tāpati Rapa Nui 2025. Nous sommes très contents de vous recevoir. Nous espérons que vous allez apprécier notre grande culture, que vous allez également repartir avec un grand souvenir, et nous sommes très orgueilleux de pouvoir le partager avec vous depuis ce soir et sur les prochaines semaines. Nous vous remercions d'être ici ce soir et nous vous souhaitons un très, très bon séjour. Merci beaucoup. Muy buenas noches. Muy buenas noches, querida comunidad. Esta Tāpati Rapa Nui la vamos a recordar todos. Porque hoy marca nuevamente el regreso de la esencia de esta celebración tan importante en nuestra cultura rapa nui. Hoy marca el retorno de la competencia entre dos uka, entre dos candidatas, como se ve en el afiche oficial de la Tāpati y como también se ve aquí, pintado en el escenario. Y eso revitaliza justamente esta competencia sana, donde las familias, a través de todos sus esfuerzos, dan lo mejor de ellos en las diferentes competencias, donde justamente es ahí donde nuestra herencia cultural alcanza su máxima expresión. En esta nueva etapa, liderando los destinos de este territorio insular, estoy muy contenta de poder estar aquí y justamente poder presenciar todo lo que ellos nos van a entregar. Porque en esta nueva etapa queremos brindar a estas familias, a los artistas, a los competidores, a los artesanos, todo nuestro apoyo, para que ellos justamente a través de todo lo que van a demostrar durante los próximos días, esta Tāpati Rapa Nui, versión número 57, siga siendo un referente, que continúe siendo un referente mundial. También me gustaría comentarle que el pasado ilumina nuestro futuro y hoy día de mano de las mujeres, que son fundamentales para la transmisión del conocimiento y de las tradiciones, valorando este patrimonio inmaterial que tanto nos enorgullece. Así como nuestros ancestros navegaban el océano con la guía de las estrellas, como lo dice este mapa, con la guía de las estrellas, para poder llegar hasta aquí. Hoy día queremos buscar a través de esa luz universal la guía para poder avanzar hacia un futuro mejor para todos. Que esta Tāpati sea el inicio de un nuevo rumbo para que esa navegación continúe con todos nosotros en ella. Muchas gracias, māuru-uru, pō nui tātou, ma'oa. Māuru-uru, tāvana. Māuru-uru, tāvana, māuru-uru ta'a vānaŋa. E te hua'ai, 'i te hora nei he uŋa atu i te roŋo ki a matu'a Aka mo rao mai ki mu'a nei, mo ma'oa i te 'umu, i te 'umu kāiŋa, mo te hau mā'ohi rapa nui, mo te ta'ato'a. Nō piri hōhonu pē te piri nei o te mahana nei ko 'aŋarīnā, e piri te 'aro o te taŋata ki te 'aro o te vārua. He ta'o te 'umu, he to'o mai i te moa, moa henua. He to'o mai he tunu, hai kūmā, e to'o mai mai te henua. Ki oti he to'o mai he ta'o, he haka rē mo 'ō'otu, mo marere. Ana haŋa e te tupuna, e te vārua, he marere, ana ta'e haŋa, he kiki-kiki rā moa. Te vānaŋa nei, e te hua'ai ē, ki te vārua, ki te tupuna, e haka rē nei tātou i te 'umu nei. Te taŋata e kai era i te kiko o te moa, 'e te vārua e kai era i te vaho o te moa. 'E pē ira e piri ena te 'aro o te taŋata ki te 'aro era o te vārua. Māuru-uru, Viti, 'ina au ko haka ha'aura'a atu te vānaŋa ena, mo te Rapa Nui nō mo 'ite, mo aŋi-aŋi. E ani atu tako'a ki a tío Aka mo hatu mai, 'e mo tahu mai te moa ena, 'e mo pure mai tātou pure o te mahana ra'e o tātou Tāpati Rapa Nui. ¡'Iorana te taŋata o te kāiŋa! ¡'Iorana te taŋata o te kāiŋa! ¡'Iorana te ŋā vi'e, te ŋā poki, pē ira te taŋata feia pa'ari! 'Iorana tātou 'i 'aŋarīnā, mo kōrua te mahana nei, i take'a i te ra'ā ki a mātou ta'ato'a. He hatu tako'a atu i a kōrua i te pure nei, he hāpa'o mai nei koe i a mātou, e va'ai mai nei i te ora, i te 'ite mo ma'u i te aŋa nei. Tā'aku aŋa nō he ma'u. 'Ātā ki tō'oku roa era mo haka ora, pē kōrua i tu'u ai ki māta'i-ta'i mai, mo rotu-rotu. Te pure me'e hope'a nehe-nehe o te aŋa. Kore tātou pure, kore tātou haŋa, tātou roto nehe-nehe o te māhatu. 'O ira e pure nei, mo riva-riva tahi tātou o te taŋata ta'ato'a o te kona nei i tu'u mai 'aŋarīnā. 'O ira tūrita, manuhiri i tu'u mai ki a tātou, mo u'i i a tātou. E māuru-uru tātou ki te Fatu, ki te 'Atua i ma'u mai i te ara nei, i ma'u mai i a tātou taŋata mo take'a i tātou aŋa, pē hē tātou e haka tere nei i tātou kāiŋa Rapa Nui. 'O ira te moa nei 'a Karorina Tuki, i hāŋai ai e ia mo te aŋa nei. I vārā mai au 'i 'aŋarīnā. Te moa me'e ta'e kore 'i te aŋa o te tātou roa nei o te Rapa Nui. 'O ira, he pure tātou 'i te hora nei, 'e ki oti, he mahia te haŋa, te vaha, te roa ki te vārua o Haŋa Pakia, o Haŋa Vare Vare, 'e pē ira o te 'ao nei o te kāiŋa nei ko Rapa Nui. E te 'Atua mana, ka puru tātou mata ana haŋa te ŋā nu'u e ma'u rō 'ā i te mana 'i roto i te roa era o te 'Atua. E te 'Atua mana o te kāiŋa ē, e te 'Atua noho raŋi ē, te Matu'a noho raŋi ē, 'ī a mātou 'i ruŋa i te ahu nei. Ko te 'ariki, ko te tāvana, 'e pē ira ko te ŋā 'āito vahine nei, ko Pua ararua ko Māhatu. He tu'u mai 'i ruŋa i te ahu nei, mo haka take'a i te rāua haka kē, i te rāua hua'ai, i te rāua haŋa, mo riro rāua he 'ariki 'i ruŋa i te motu nei. Māuru-uru ki a koe 'i 'aŋarīnā. Māuru-uru ki a koe, mātou e haŋu-haŋu nei 'i 'aŋarīnā, 'i te mahana nehe-nehe nei. Māuru-uru. Sería hermoso en que todos pudiesen tener el respeto de pararse, tomarse las manos y hacer una bendición con todo respeto en castellano, para que lo que yo dije en mi idioma nativo les entre también en su energía. La posibilidad en que ustedes puedan tomarse las manos, pē ira a kōrua. Ma'u tahi kōrua i te me'e nei 'i roto i a kōrua mo haŋu e te mana o te moa nei. Padre nuestro que estás en el cielo, bendice a cada uno de las personas que están aquí presentes, a las personas adultos mayores, a nuestros koros, a las madres, hijas, padres, a las reinas que siempre van a ser reinas, a nuestras candidatas que están en su momento de apogeo de querer ser un reina representante Rapa Nui. Te agradecemos a ti por darnos la respiración, porque tú nos has dado este bello día, con lluvia, con energía y también con mucha fe. Madre Ana Rora, māuru-uru koe i haka tu'u mai 'aŋarīnā, i haka tu'u mai ai, haka nehe-nehe i te aŋa nei, 'i ruŋa i te ahu nei. Todas las bendiciones para cada uno de ustedes y también para nuestras autoridades presentes. Mo kōrua pure nei, 'e mo kōrua ta'ato'a, e te kāiŋa, e te ŋā nu'u nei 'a'ati nei 'i roto i te Tāpati, pure nei. No vamos a olvidar a todos los funcionarios que están detrás de esto. Bendiciones también para ustedes, porque es un trabajo con mucho esfuerzo y están todos los días para que esta Tāpati sea hermosa. Māuru-uru. 'Iorana. Hora nei he ohu atu ki a koe, e hoa ē. Iri mai koe, te taina. Ta'a moa 'ā'au mo 'a'aru pa'i. Mai. Iri mai koe, e hoa Karito ē, mo te pa'ari pa'i, e ma'u pa'i tātou i te hatu nei ki te nu'u pa'ari. 'E va'ai tātou ki te tāvana o te henua. Nā, ta'ato'a 'ana, mo hatu mai au te aŋa pa'i he taŋata pa'ari, 'i te kāiŋa nei, mo mahia ki te taŋata, mo mahia ki tātou e rarahi o te kāiŋa tako'a, 'e pē ira ki te taŋata ta'ato'a nei o tu'i a koe. A au te hatu. Māuru-uru, māuru-uru te moa nei mo tahu o te ŋā uka nei e 'a'ati mai nei te Tāpati nei, mo e'a riva-riva o te aŋa ta'ato'a o te Tāpati, o te 'a'ati ta'ato'a. Te E koro ere, ka ea ki ruŋa, ka va'ai mai i ta'u moa ena. E koro ere, ka ea ki ruŋa, ka va'ai mai i ta'u moa ena. Ka va'ai mai i ta'u moa ena, mo haka mana mai i te aŋa nei. Ka va'ai mai i ta'u moa ena, mo haka mana mai i te aŋa nei. E koro ere, ka ea ki ruŋa, ka va'ai mai i ta'u moa ena. E koro ere, ka ea ki ruŋa, ka va'ai mai i ta'u moa ena. Ka va'ai mai i ta'u moa ena, mo haka mana mai i te aŋa nei. Ka va'ai mai i ta'u moa ena, mo haka mana mai i te aŋa nei. E koro ere, ka ea ki ruŋa, ka va'ai mai i ta'u moa ena. E koro ere, ka ea ki ruŋa, ka va'ai mai i ta'u moa ena. Ka va'ai mai i ta'u moa ena, mo haka mana mai i te aŋa nei. Ka va'ai mai i ta'u moa ena, mo haka mana mai i te aŋa nei. Māuru-uru te 'Atua, māuru-uru te taŋata, māuru-uru tātou ta'ato'a, māuru-uru kōrua ta'ato'a. 'O ira pure nei mo kōrua. Gracias por el respeto y la bendición que hayan escuchado hoy en esta noche en este escenario. Māuru-uru, merci, thank you, 'iorana kōrua. Māuru-uru e matu'a Aka ē. Māuru-uru. Ko i haka haŋu mai ai a tātou hai pure ena, hai pure mana ena ō'ou. E te hua'ai ē, 'i te hora nei te ao mo te 'ariki vahine o te kāiŋa, ko Nehe-nehe Pakomio Atan. Ha'ere mai koe te 'ariki ē. I a koe te ao, to'u nehe-nehe ta'ato'a, mai ruŋa ki raro. To'u aro ta'ato'a ena, ka vari tahi rō, e Nehe-nehe. Invitamos a Nehe-nehe Pakomio, nuestra Tāpati del año 2024, a que nos dé su discurso de esta noche, Tāpati Rapa Nui 2025. 'Aroha nui kōrua ta'ato'a, ¿pē hē kōrua? ¿Pē hē kōrua? Au tako'a, māuru-uru. Haŋa au mo māuru-uru atu ki a kōrua ta'ato'a, te pae mai te mahana nei, mahana ra'e o tātou Tāpati Rapa Nui. Tako'a, haŋa au mo māuru-uru ki te nu'u aŋa i ma'itaki ai, i haka nehe-nehe ai tātou kona, he tao'a e tahi te kōrua aŋa, māuru-uru hai māhatu. E ko pau tō'oku koa 'i te mahana nei, he roa'a e rua uka. Ka hia matahiti o te ta'e ai e rua uka, ko tu'u mai 'ā te mahana. Haŋa au mo māuru-uru tako'a ki te hua'ai o Pua, o Māhatu, e hā'ū'ū ena ki a rāua mo haka pūai, mo haka tī-tika te rāua aŋa, mo haka hei i a rāua. Te Tāpati Rapa Nui, he roa nehe-nehe, he roa rapa nui e tahi mo mata 'ite tātou pūai o te tātou haka ara, 'e o rāua pa he uka 'a'ati. Mo here, mo haŋa, mo koa tātou pa he rapa nui. Māuru-uru te hua'ai ta'ato'a, māuru-uru te uka, te kōrua haka kē. Haŋa au mo uŋa atu i te roŋo ki a kōrua ta'ato'a mo koa tātou Tāpati Rapa Nui, mo te rapa nui, o te rapa nui. Pe mu'a ka oho ena 'i te matahiti nei, 2025. 'E ki te uka, haka ito-ito kōrua, haka uhu kōrua 'i te ŋā mahana nei, 'e 'i te matahiti nei o kōrua, mo ma'u te 'āriŋa a ruŋa o te rapa nui 'i nei 'e 'i te ao ta'ato'a. Māuru-uru te kōrua haka kē, māuru-uru te hua'ai ta'ato'a, 'iorana. Bienvenidos, visitantes de todo el mundo. Sean todos bienvenidos a Rapa Nui y a nuestra Tāpati Rapa Nui. Sean cordialmente invitados a ser parte como espectadores de nuestra cultura y de nuestra manera de expresar nuestra felicidad sobre nuestra cultura y nuestras tradiciones. De igual manera, les pedimos, por favor, que respeten todas las actividades, las limitaciones de las actividades, se hagan responsables de sus desechos y nos ayuden a cuidar nuestra isla. Māuru-uru. Māuru-uru Nehe-nehe. Hermosas las palabras de Nehe-nehe. 'I te hora nei, haŋa mātou mo nono'i atu ki a Māhatu Derrick Atan mo oho mai vānaŋa 'iti-'iti mai. 'Iorana te hua'ai ē, ¿pē hē rā kōrua? Ko koa tō'oku 'īnaŋa, ko koa tō'oku māhatu. Pō nui kōrua ta'ato'a, ki tō'oku tupuna, ki te manuhiri, 'e ki te hua'ai o te Rapa Nui, o te kāiŋa nei. Ko au nei ko Mahatu Derrick Atan. He poki au 'a Mireille Atan, ararua ko David Derrick. He makupuna au 'a Juan Haŋa Ho'onu Atan Paoa, ararua ko Eliana Hitoraŋi. 'E he hinarere au 'a Petero Atamu Pakomio, ararua ko Nuahine Marta Paoa Raŋitopa. Ka 56 matahiti a tu'a i ha'amata ai te aŋa o te Tāpati nei, Tāpati nehe-nehe. I haka take'a, i oho mai ai te ŋā vi'e o te hua'ai mana o te kāiŋa nei. Te aŋa o te Tāpati Rapa Nui, he aŋa mo haka here ki a tātou, ki te tātou 'ono tupuna. A roto i te 'a'amu, a roto i te hīmene, a roto i te 'ori, a roto i te re'o, re'o rapa nui, hai mana'u rapa nui. He roa tapu, e ora ena 'i te 'āriŋa ora o te tupuna, i tarai i te tātou mā'ori. Tō'oku u'i o te ŋoŋoro nei, he haka apaka tātou i te tātou haŋa, i te tātou here o te ŋā hua'ai nei. He koa au mo Pua 'a Tiveka 'e ki tō'ona hua'ai. Te Tāpati nei, he va'ai e au ki tō'oku merahi i hāpī mai i a au, ki a koe, Tania ē, Tania Tepano Huke. Māuru-uru te haŋa. He māuru-uru ki tō'oku koro ena, ko Koro Ioni Tuki Huke, ko ia ko tō'ona hua'ai. Māuru-uru ki a kōrua te va'ai mai hai mana mo ha'ere a te ara nei. Māuru-uru. Good evening, ladies and gentlemen. Thank you for joining us tonight. Welcome to my land, Rapa Nui. Good night. Mesdames et messieurs, je vous souhaite la bienvenue ici, dans cette soirée, dans la première soirée de l'aperture de la Tapati Rapa Nui. J'espère que vous pourrez profiter avec moi, avec ma famille et avec ma sœur de compétition. Je vous remercie de tout mon cœur d'être venus et d'assister à cet événement. Merci beaucoup. Hola, querida comunidad, ¿cómo están? ¿Cómo se sienten hoy día, hoy en la noche, en esta noche tan especial? Yo estoy muy feliz y agradecida de todo el cariño que nos han dado a mí y a mi querida hermana Puita. Muchas gracias por todo, tanto cariño y ayuda. Pero esta Tapati se la dedico a cada uno de ustedes, familia, amigos, visitantes, querida familia también. Se la dedico a cada uno de ustedes, pero en especial a alguien que está allá arriba en el cielo. Tania, si escuchas esto, si estás aquí con nosotros, acompáñanos en esta Tapati. Yo sé que tú estarías feliz acá conmigo. Muchas gracias. Buenas noches y espero que lo disfruten. Queridos visitantes, por lo que veo son más de 500. Por favor, un triple aplauso para Mahatu Derrick Atan. Māuru-uru, Mahatu. 'I te hora nei te ao i a Pua 'a Tiveka Tuki Hey. Rotu-rotu mai kōrua e te hua'ai ē. 'Aroha nui te hua'ai o te kāiŋa. 'Aroha nui ki tō'oku hua'ai. Tō'oku 'īŋoa ko Pua 'a Tiveka Tuki Hey, ko 'ite 'ā kōrua ko ai au. 'E ko pau tō'oku māuru-uru o kōrua, o te pu'a mai i te rima, o te haŋa mai. Mai tō'oku 'iti-'iti 'ā au i haŋa ai, i ha'ere ai 'i roto i te aŋa henua, mai te riu, ki te 'ūtē, ki te kai-kai, 'e tētahi rauhuru aŋa e haka rarama ena i te tātou 'a'amu matamu'a. Te māuru-uru nei mo tō'oku matu'a tane, mo tō'oku matu'a vahine. A ia he kope haka kē, e 'a'ati rō 'ā paurō te Tāpati Rapa Nui mo te uka, mo te 'ariki. Ka hia hei i koa ai, i taŋi ai, i hāpī ai mo haŋa ō'oku mo eke 'aŋarīnā ki ruŋa ki te ahu. Māuru-uru tako'a ki tō'oku matu'a papatito, ko Moiko, Moiko Teao, ararua ko Mike Pate Haoa. 'Ai, ararua nō ko hāpī mai 'ā, mai te 'iti haŋa nō i te 'a'amu, i te haŋa ki te taŋata. Māuru-uru nō, māuru-uru, māuru-uru. Ka koa kōrua, māuru-uru. Hai haŋa, hai māhatu te pu'a mai i te rima. Māuru-uru. 'Iorana a todos. Bienvenidos a Rapa Nui. Bienvenidos a Tapati Rapa Nui 2025. Estoy muy feliz de poder compartir con ustedes esta fiesta tan hermosa. De hace 5 años no participaban dos candidatas y estoy profundamente orgullosa de poder ser yo quien vuelva a la tradición. Estoy muy agradecida de todas las personas quienes han estado apoyándome desde hace un año. Dejé mis estudios para venir a acompañar a mi familia, porque este no es solo un trabajo mío, es trabajo de toda una familia. Llevamos un año trabajando para hoy comenzar esta linda aventura que se viene. Māuru-uru, 'iorana. Māuru-uru hai māhatu. Estimado público, quiero pedir un fuerte aplauso para las familias, para los apoderados y para nuestras dos ukas que estarán esta Tapati 2025, estas dos semanas, brindándonos toda nuestra cultura rapa nui. Más fuerte el aplauso para ellas. Y con este aplauso queremos pedir a nuestras ukas que se vayan a preparar, que tienen su presentación de kahu típico de mahute. Y por favor a la familia que lo vayan a acompañar en esta hermosa Tapati Rapa Nui. A ustedes, yo creo, Viti, de 500, 500, 500, yo creo que deben haber unos 5000, ¿no? Por lo bajo, 500, 5000. Así que, por favor, pedirles de todo corazón que unamos nuestras fuerzas y le brindemos un magnífico y gran aplauso a la familia de Pua Ati Veka Tuki Hey y Māhatu Dorik Atan. Aha, pahu, e Vi ē. E te mau mahiŋo, a Nua Tavake, he vi'e hōnui o te kāiŋa. Hōnui, 'ā'ana te ma'u i te pure, 'ā'ana te ma'u i te hīmene hare pure. A ia i te mahana nei ko 'aŋarinā, ko haŋa 'ā mo eke mai ki ruŋa i te ahu nei mo hāpī mai ki a tātou ta'ato'a i te hīmene o te Matu'a Noho Raŋi ē. E kī era hai re'o haka rava: Padre nuestro que estás en los cielos. 'O ira e te mahiŋo ē, 'o ira e te mau manu hiri ē, ki rotu-rotu tātou ki a Nua Tavake 'e ki tō'ona taŋata tako'a. E te mau mahiŋo o te kāiŋa. Estimado público, queremos dejar en este escenario a una persona que ha llevado nuestro pure matu'a, nuestros rezos, ha hecho traducciones para nosotros, para la iglesia, y queremos dejarla esta noche para que nos brinde y nos bendice nuestra Tapati Rapa Nui con esta hermosa vista, con nuestra hermosa luna, nuestro hermoso mar y, por supuesto, nuestros hermosos conductores de la Tapati Rapa Nui. ¿Pē hē rā ia? E pa'i, haka kata atu kōrua pa'i e noho mai ena, 'ina he take'a mai e tahi me'e i te hora nei. ¿Pē hē rā ia, Vi ē? Público presente, por favor, un fuerte aplauso. Aplaudamos todos juntos a Nua Tavake. Metua o tātou i te ra'i teitei, tou 'īŋoa e te Fatu ē, tou 'īŋoa. Ka oho mai koe ki a mātou. Haka 'ite mai koe i a mātou i tā me'e hinaaro i te ao nei. Ka va'ai mai koe i te parau mau. Tūturi atu mātou ki a koe. Tūturi atu mātou ki a koe. 'Ohiŋa haka 'ou atu a mātou. Haka ora mai koe i a mātou. Haka ora mai koe i a mātou. Vamos, vamos. He metua o tātou i te ra'i teitei, mo a'a atu mātou i a koe i tou 'īŋoa. E te Fatu ē, tou 'īŋoa, e te Fatu ē, tou 'īŋoa, e te Fatu ē. Ka oho mai koe ki a mātou. Haka 'ite mai koe i a mātou i tā me'e hinaaro i te ao nei. Haka 'ite mai koe i a mātou. Ka va'ai mai koe i te parau mau. Te mahana ta'ato'a, tūturi atu mātou ki a koe. Tūturi atu mātou ki a koe. Ohiŋa haka 'ou atu mātou i te hahemara o te ao nei. Haka ora mai koe i a mātou. Haka ora mai koe i a mātou mai roto i te 'ati, e te Fatu ē. Pō nui te pukuraŋa ta'ato'a o te kahu-kahu o Hera. 'Ī mātou ia, te mā'ohi tupuna o tātou tako'a i ai 'i ruŋa i te ahu. He ako atu mātou 'i te hora nei i te riu more manava a te 'Atua. Ko te hīmene aŋa era mo ha'amaitai mai o te mana hope i te Tāpati Rapa Nui. 'I te hora nei, he ha'amata atu te riu more manava a te 'Atua. Ia. 'I te hora nei ai, te nūna'a ai, ko oho iho 'ā pa'i i te hora era ai, ki roto i te mākini pa'i, mo e'a mai o te rāua toru-toru o te re'o pa'i mo ma'u. Ia. Mao. Ia, hora nei he oho atu te, te tiako o te reu. E Iehova, Iehova, e tō mātou Fatu noho raŋi ē, e hōro'a atu mātou ki a koe nei ki a koe, mo ha'amaitai mai koe i a mātou. Tupuna tahi i tō nei ē, e Iehova, e tō mātou Fatu ē. E hōro'a atu mātou i te tāpati nei ki a koe. Mo ha'amaitai mai koe i a mātou. Tupuna tahi i tō nei ē, he pupu tahi atu mātou. Te hōnui ta'ato'a o te motu nei ē, i te ŋoŋoro he tāpati Ai koe i tō'u rima mana, e te fatu mana hope o te rahi ē. He pūpū tahi atu mātou, e hōnui ta'ato'a o te motu nei ē, i te ŋoŋoro he Tāpati Rapa Nui nei ē. Muri atu mātou ki a koe e te toru tahi mo'a ē. E tō mātou ora ra'a o te raŋi ē, nā mātou e ko haka mau atu i te 'ohipa ta'e ha'ati'a e koe. Ni atu mātou ki a koe e te toru tahi mo'a ē. Tō mātou ora ra'a o te raŋi ē, nā mātou e ko haka mau atu i te 'ohipa ta'e ha'ati'a e koe. 'Āmani atu mātou ki a koe e te toru tahi mo'a ē. Tā mātou 'ohipa ka ha'amani nei 'i roto i te ŋoŋoro o te Tāpati Rapa Nui nei ē. He rāve'a haka rē mai ē, e tētahi tōmaitai. Ka raŋa atu mātou ki a koe e te ta'u nei ē. Tā mātou 'ohipa ka ha'amani nei 'i roto i te ŋoŋoro o te Tāpati Rapa Nui nei ē. Rāve'a haka rē mai ē, e tētahi tōmaitai. Ka raŋa atu mātou ki a koe i te ta'u nei ē. Pūpū tahi atu mātou, e hōnui ta'ato'a o te motu nei ē, i te ŋoŋoro he Tāpati Rapa Nui nei ē. Muri atu mātou ki a koe e te toru tahi mo'a ē. He pūpū tahi atu mātou, e hōnui ta'ato'a o te motu nei ē, i te ŋoŋoro he Tāpati Rapa Nui nei ē. Mo muri atu mātou ki a koe e te toru tahi mo'a ē. Pē ira e te Vairua Tapu o te Fatu ē, 'i roto i te ŋoŋoro o te Tāpati Rapa Nui nei ē. Haka kore atu koe i te me'e rake-rake, ha'apono mai koe i te me'e riva-riva a roto i te parauti'a. Pē ira e te Vairua Tapu o te Fatu ē, 'i roto i te ŋoŋoro o te Tāpati Rapa Nui nei ē. Haka kore atu koe i te me'e rake-rake, ha'apono mai koe i te me'e riva-riva a roto i te parauti'a. He pūpū tahi atu tātou, e hōnui ta'ato'a o te motu nei ē, i te ŋoŋoro he Tāpati Rapa Nui nei ē. Ka muri atu mātou ki a koe e te toru tahi mo'a ē. He pūpū tahi atu mātou, hōnui ta'ato'a o te motu nei ē, i te ŋoŋoro he Tāpati Rapa Nui nei ē. Ka muri atu mātou ki a koe e te toru tahi mo'a ē. E Iehova, e Ietu, e te Vairua Tapu o te Fatu ē, a maitai mai kōrua e te toru tahi mo'a ē. I te ŋoŋoro nei ha'amata atu nei, hai 'īŋoa o te metua, o te tamaiti, o te Vairua Tapu. E Iehova, e Ietu, e te Vairua Tapu o te Fatu ē, a maitai mai kōrua e te toru tahi mo'a ē. I te ŋoŋoro nei ha'amata atu nei, hai 'īŋoa o te metua, o te tamaiti, o te Vairua Tapu. Pūpū tahi atu mātou, e hōnui ta'ato'a o te motu nei ē, i te ŋoŋoro he Tāpati Rapa Nui nei ē. Ka muri atu mātou ki a koe e te toru Ha'amaitai o te Tāpati. Māuru-uru. He rao rō i mātou 'i te hora nei, ka mātaki pa'i te ŋoŋoro, ka ha'amata te 'ohipa. Māuru-uru, pō nui kōrua. Vi, ¿he aha tāua me'e mo te hora nei, e Vi? E te hua'ai, 'i te hora nei he ha'amata te 'ā'ati o te kahu mahute o te uka. Te mahute he tumu i ma'u mai ai e te 'ariki mai Hiva, te kāiŋa, ki nei ki Rapa Nui. E to'o mai te mahute, hore mai, he to'o mai he varu-varu. Ki oti, e ai rō 'ā te nūna'a e tunu rō 'ā i te mahute, e ai rō 'ā te nūna'a 'ina he tunu i te mahute. Ki oti, he to'o mai he tiŋi-tiŋi, ha'amata he nui-nui mo aŋa i te kahu mo te uka, mo aŋa i te nua, mo aŋa o te ma'u'u, 'e pē ira 'ana o te hei, 'e tētahi atu rō 'ā. El mahute es una corteza que trajo nuestro primer 'ariki de Rapa Nui, Hotu Matu'a, desde Hiva. La planta del mahute es muy importante alrededor de toda la Polinesia, puesto que con ella se confeccionaban las vestimentas. Y hasta el día de hoy se sigue haciendo. El trabajo consiste principalmente en cortar el tronco del árbol de mahute, que en verdad es un arbolito, porque es pequeño, un arbusto. Luego se le saca, se hace varu-varu, como se dice en rapa nui, se le saca toda la primera superficie del tronco del árbol y luego la corteza se toma y se golpea. Y así, mientras vamos golpeando, va aumentando su tamaño y lo utilizamos para hacer nuestros trajes, nuestras coronas, nuestros sostenes, nuestras capas, incluso hasta cordeles. Así es, Viti, para esta competencia se evaluará lo siguiente: descripción del traje, diseño y estética, técnica de confección, interpretación y representación. Para ello, queremos nombrar a nuestro hermoso jurado de esta noche, que tendrá la decisión y la forma de deliberar los trajes de mahute. Este honorable jurado ha confeccionado a lo largo de muchas Tāpati Rapa Nui los trajes de mahute, de pluma y en todas sus categorías, como es el kakaka, entre otras. Es por eso que queremos presentar a una destacada figura cultural de Rapa Nui, cuya trayectoria de más de 50 años ha consolidado como una activa y fiel competidora en diferentes disciplinas. Su participación en el mundo cultural abarca áreas tan variadas como el canto, baile, confección de trajes típicos, creación de collares de pipi, tunu kai, kai-kai, hāhaki, here kōreha, entre otros, que demuestra su versatilidad como toda la del pueblo rapa nui y profundo conocimiento de las tradiciones de Rapa Nui a lo largo de todos estos años. E te hua'ai ē, e te mau mahiŋo ē, e te manuhiri ē, ki haka haŋu te rotu-rotu mo María Atán Pakarati. Fuerte el aplauso para María Atán Pakarati. Ei, era ko te mōrī nā. E te mau mahiŋo. Desde su infancia, Verónica Rapu Atán ha estado profundamente ligada a la cultura rapa nui, con su familia como su mayor escuela y referencia artística. Sin embargo, su verdadero aprendizaje provino de la experiencia directa. Participar en cada competencia, sentir la pasión por su trabajo, por un trabajo bien hecho y mantener el apego a la tradición. Para ella, la Tāpati Rapa Nui ha sido más que un festival, ha sido una forma de vida, una fuente de aprendizaje constante y un reflejo de la identidad de la isla, de la identidad de Rapa Nui. Perfeccionar técnicas, materiales y diseños valorando el equilibrio entre la modernidad, la identidad cultural. Su trayectoria artística se fue haciendo más firme en el conjunto Rangi Moana, donde aprendió sobre la expresión corporal, coreografía y desarrollo escénico, comprendiendo la importancia del vestuario, los accesorios y la coherencia entre la interpretación y la tradición. El rol de jurado con responsabilidad en la Tāpati, lo que le permite hoy asumir esta noche para la demostración de nuestro kahu de mahute, de nuestra siguiente candidata, de nuestra siguiente uka. Quiero pedir un fuerte aplauso para Verónica Rapu Atán. 'Iorana koe. Artista y artesana con más de 50 años de experiencia, gestora cultural de las artes expresivas hasta las artes manuales. Ha participado en múltiples exposiciones internacionales, como en Estados Unidos, en México, en Tahití y en Chile. Ha diseñado y confeccionado trajes para exposiciones de candidatas y representantes locales para ser expuestos en festivales internacionales. Reconocida como delegada cultural por la Embajada chilena en México y la Secretaría Cultural. Estamos hablando de nada más y nada menos que Rafaela Riroroko Pakarati. Más fuerte ese aplauso. 'Iorana koe. ¿Cómo está ese público? Hasta que arde. ¿Cómo está ese público? Estimado público, e te hua'ai ē, estimada familia, niños, ko 'a koro, ko 'a nua, quiero pedir un fuerte aplauso para dejar en este escenario a Mahatu Derrick Atán. Ko manava Heto ē, more ki a koe. Mahatu Heto ē, mo va'ai atu. Ko ŋaro'a aŋa te hau o te noho haŋa i muri i a au. 'Ina ŋā Heto ē, more ki a koe. Ko mana'u Heto ē, mo rauto'u ata. Ko hakari Heto ē, mo tau roŋo atu. Te hakari muri i a au, te mana'u i hera. Ko kōrua Heto ē, he aha au nō. I haka 'ite nō au ki a koe i tō'oku haŋa nei. Ta'e aŋi-aŋi nō koe Ka noho mai koe, i haka 'ite nō au ki a koe i tō'oku haŋa nei. Ta'e aŋi-aŋi nō koe i a au ē. 'Aroha nui haka 'ou e te hua'ai ē. 'I te hora nei he haka take'a atu tō'oku kahu mahute. Te me'e ra'e, he māuru-uru ki a Mā'eha mo te aŋa nehe-nehe nei. E māuru-uru atu ki a Māmātia Rebeka Tepano, te va'ai mai te mahute mo te aŋa. Te hā'aura'a o tō'oku kahu mahute. He 'a'amu o ruŋa i tō'oku haka ara Harani, tako'a tō'oku haka ara Rapa Nui. Tō'oku ha'u. Ko te nehe-nehe tō'oku ha'u. Tō'oku ha'u. Te tau nō tō'oku ha'u. Ko aŋa 'ā hai kupeŋa, hai vere-vere pa he vaikava 'ā. 'E mo haka nehe-nehe hai tiare ŋā'oho. Tō'oku mā'u'u ko aŋa 'ā hai mahute, hai kupeŋa mo haka ra'u ki tō'oku hami, 'e mo haka nehe-nehe te tiare ŋā'oho. Tō'oku mā'u'u. Tō'oku kahu 'i ruŋa, tō'ona ruŋa, ko aŋa 'ā hai kupeŋa. 'I tō'ona raro, ko aŋa 'ā hai vere-vere, hai vere-vere pa he vaikava 'ā. 'E mo haka nehe-nehe hai tiare. Ko te tau te aŋa nei. Tō'oku hami i aŋa ai hai mahute, hai kupeŋa mo haka ra'u ki tō'oku mā'u'u, mo haka nehe-nehe hai tiare. Ka hiri te kahu kimi. Tō'oku rapu-rapu. Tō'oku rapu-rapu. Ko aŋa 'ā 'i tō'ona ruŋa hai vere-vere pa he vaikava 'ā, hai tiare mo haka nehe-nehe. Mesdames et messieurs, je vous dédie ce costume traditionnel, élaboré avec une fibre végétale appelée mahute. Ceci est la représentation de mes deux cultures, où on pourrait se connecter à travers la mer. Ceci représente les vagues qui nous unissent pour pouvoir arriver depuis la France jusqu'ici à la Polynésie. Les fleurs sont pour représenter ma culture polynésienne. Parce que, comme vous le savez, ici, on adore les fleurs. Mais aussi, pour ne pas oublier l'élément le plus important, c'est l'union. L'union entre mes deux cultures. Voici ceci. Querida familia, queridos espectadores, aquí les muestro mi traje de mahute, confeccionado a partir de fibra vegetal tradicional rapa nui. Representa mis dos culturas, mi cultura francesa y mi cultura rapa nui. Pero también representa la unión de ambos, donde esto, nuestros vere-veres de acá, representan el mar. Los tiares, mi cultura polinésica. Y esto del kupeŋa es la unión, que para mí es muy importante y la quiero representar en esta Tāpati. La unión, el cariño y el amor. Y espero que cada uno de ustedes se queden con este mensaje. Hagamos que esta Tāpati sea más linda, con amor. Māuru-uru. E te mau mahiŋo ē, ki haŋu te rotu-rotu mo Mahatu Doric Atan. Público presente, el triple de aplauso para nuestra bella candidata Mahatu Doric Atan. Ko te nehe-nehe i ta'a kahu, ko te nehe-nehe i a koe, i te here haŋa, i te hiro haŋa o te kahu ena. He haka 'ite atu e te hua'ai ē pē nei ē, te ŋā vi'e hāito, e hā'ite i te aŋa nei o te kahu mahute, ko vari 'ā ki tu'a, ko mata'ite 'ā i te kahu nei. Mo u'i riva-riva i te aŋa ta'ato'a mai muri 'ā. Queremos contarles que nuestra honorable trío de juradas fue para tras bambalinas y vio el traje de mahute de nuestra bella candidata Mahatu Doric Atan de manera minuciosa para ver el gran trabajo de esta confección y de esta obra de arte. Es por eso que queremos pedirles un gran aplauso para Mahatu y para las maestras que confeccionaron esta maravilla. Así también, junto con el traje de mahute, la presentación del traje de mahute, hay preguntas que se les van a hacer a las uka, que están dentro también de la puntuación y de la deliberación de nuestro jurado. Así que invitamos a Mahatu a tomar una pregunta. He to'o koe e rua 'ui, e tahi 'ui o ruŋa i tō'ou 'ite o te peu tupuna mā'ohi, 'e te rua 'ui o tō'ou huru mau 'ā ō'ou pa he uka. Primera pregunta de nuestro hauha'a henua. Mahatu, ¿podrías darnos los nombres de los ahu del sector de Tahai? Ko Ahu Vai Uri, ko Ahu Tahai, ko Ahu Ko Te Riku. Māuru-uru, Mahatu. Māuru-uru. 'E te rua 'ui. ¿Qué valor de la cultura rapa nui consideras que mejor te representa y cómo lo aplicas en tu vida diaria? El ūmaŋa. ¿Y cómo lo represento en mi vida diaria? Ayudando y enseñando a los más pequeños, pero también con toda la humildad ir donde los más sabios para aprender desde ellos, para poder así ayudar a la comunidad. Māuru-uru, Mahatu. Māuru-uru. Māuru-uru ta'a vānaŋa. Y así despedimos a nuestra... Perdón, me adelanté. Así es. Ahora invitamos a nuestra hermosa candidata a que nos deleite con un baile en el escenario de Haŋa Vare-vare. Más fuerte el aplauso para el baile de Mahatu. Ko Manava Heto ē, more ki a koe. Mahatu Heto ē, mo va'ai atu. Ko ŋaro'a 'ana te hau o te noho haŋa i muri i a au. 'Ina ŋā Heto ē, more ki a koe. Ko Mana'u Heto ē, mo rauto'u 'ata. Ko Hakari Heto ē, mo tauromi atu. Te hakari muri i a au, te mana'u vihe rā. Ko kōrua Heto ē, he hahau nō. I haka 'ite nō a au ki a koe i tō'oku haŋa nei. Ta'e aŋi-aŋi nō koe i a au ē. I takere nō tō'oku haŋa ki a koe. I haka ta'a ika nō, i haka ta'a ika nō mai koe. I haka 'ite nō a au ki a koe i tō'oku haŋa nei. Ta'e aŋi-aŋi nō koe i a au ē. I takere nō tō'oku haŋa ki a koe. Māuru-uru, Mahatu. Rotu-rotu pūai mai tātou ki a Mahatu. Más fuerte el aplauso para Mahatu. Māuru-uru ki Mahatu, te kahu nehe-nehe, kahu mahute, 'i roto i te roa 'a'ati ra'e nei o te pō ra'e nei o te Tāpati Rapa Nui 2025. Māuru-uru te kahu, māuru-uru te 'ori, 'e māuru-uru te pāhono ki te 'ui. E te mau mahiŋo, 'i te hora nei he no-no'i atu ki te uka, ko Pua 'Ati Veka, mo eke mai ki ruŋa i te ahu nei mo haka take'a mai i tō'ona kahu mahute. Ananake tātou ana rotu-rotu ki te uka 'a'ati o te Tāpati Rapa Nui nei, ko Pua 'Ati Veka Tuki Hey. Invitamos a nuestra uka Pua 'Ati Veka a que nos muestre su traje de mahute. Más fuerte el aplauso. 'Iorana nui te hua'ai o te kāiŋa. Ko au nei ko Pua 'Ati Veka Tuki Hey. He poki au a Pedro Tuki Pakomio ararua. 22 matahiti ō'oku, 'e ko haka pāpa'i 'ā tō'oku hua'ai i a au mo o'o mo 'ariki o te Tāpati Rapa Nui nei. Piti ta'e. Mai tō'oku 'iti-'iti 'ā i haŋa ai e au mo o'o mo 'ariki, mai te 'ori ki te riu ki te 'ute. Pō nui kōrua ta'ato'a. Tō'oku 'īŋoa ko Pua 'Ati Veka Tuki Hey. 'I te pō nehe-nehe nei au e haka tike'a atu te kahu nei i aŋa ai e toru ŋā vi'e, ko Katiuska Hey Paoa, Kina Paoa 'e Dominic Parada. He oho mai te hei, ko aŋa 'ā hai mahute. Ko tui 'ā hai mahute tako'a. He topa mai i tō'oku mā'u'u, ko hiro 'ā hai 'āvei ē. 'E ko haka nehe-nehe 'ā hai, hai hiro-hiro mahute. Tako'a ko aŋa 'ā te nua, ko haka nehe-nehe 'ā hai maripau 'e tako'a hai hiro-hiro mahute. Te kahu nei i aŋa ai hai mahute, ko nehe-nehe 'ā hai maripau mahute, 'e tako'a ko haka nehe-nehe 'ā hai hiro-hiro mahute. Ko haŋa 'ā e au mo māuru-uru atu ki te nu'u mahia mai i te mahute nei mo aŋa i tō'oku kahu, a māmātia Sara Roe, a tío Turini, 'e tako'a ki a tía Katiuska Hey Paoa. 'Iorana, māuru-uru. Māuru-uru, Pua. Más fuerte el aplauso para la presentación de Pua 'Ati Veka de su traje de mahute. Māuru-uru e Pua ē. Tu'u nehe-nehe, te nehe-nehe o ta'a kahu, te here haŋa, te hiro haŋa, te nui-nui o te mahute, 'e te nehe-nehe o to'u aro ta'ato'a ena i eke mai ai ki ruŋa i te ahu mo haka take'a i ta'a aŋa, i ta'a kahu ki te hua'ai o te kāiŋa. 'I te hora nei, e te hua'ai ē, he 'ui e māua ki te uka o ruŋa i te 'ui 'ite o te hauha'a henua, 'e te 'ui o ruŋa i tō'ona huru mau 'ā pa he vi'e, pa he vi'e mā'ohi, pa he vi'e henua. Tenemos dos sobres, Pua. Tienes que elegir una y una pregunta, por favor. Te 'ui. Según la cultura rapa nui, la isla se divide en clanes. Nombra al menos tres clanes y su sector correspondiente. Te 'ui. Rapa Nui, he henua nehe-nehe 'i vāeŋa o te moana, e ai rō 'ā te mata. E riva rō koe mo kī mai e toru 'īŋoa o te mata, 'e te rāua aro? Miru Ra'a, Koro 'Oroŋo 'e Marama. Māuru-uru, Pua. 'E te rua 'ui. ¿Qué te motivó a postularte como candidata? ¿Y cómo esperas contribuir al empoderamiento femenino desde este rol? Mai tō'oku 'iti-'iti 'ā au i haŋa ai mo eke ki ruŋa ki te ahu nei. Tō'oku matu'a. Haka pūai mai te rotu-rotu ki te uka. He aŋa paŋaha'a. Tō'oku matu'a ko haka haŋu mai a au mo eke 'aŋarinā ki ruŋa ki te ahu mo haka 'ite te tātou 'a'amu tupuna. Māuru-uru, Pua. Más fuerte el aplauso para Pua 'Ati Veka. Māuru-uru Pua. Querido público, otra vez se los quiero pedir, un triple aplauso para nuestra talentosa candidata Pua Ativeka Tuki Hey. Lo que ustedes ven hoy en día es el fruto de un arduo trabajo que viene hace 12 meses atrás hasta la fecha. Es por eso que queremos pedirles siempre que nos apoyen con su cálido aplauso y con su hermosa presencia. Y para terminar esta primera competencia de kahu mahute de esta primera noche de Tāpati Rapa Nui, queremos dejarles en este escenario a nuestra candidata en su presentación de baile con su traje de mahute. Más fuerte el aplauso para Pua. nō koe i a au ē. I takere nō tō'oku haŋa ki a koe. I haka taika nō, i haka taika nō mai koe. I haka 'ite nō a au ki a koe i tō'oku haŋa nei. Ta'e aŋi-aŋi nō koe i a au ē. Māuru-uru Pua, māuru-uru te nehe-nehe o ta'a kahu, māuru-uru ki a koe. Māuru-uru ki te ŋā vi'e haka kē i aŋa ai ta'a kahu. Ko te aha te nehe-nehe o te kōrua kahu ko Māhatu. Me'e ena he ha'aaura'a o te haŋa o kōrua mo eke mai ki ruŋa i te ahu, mo ma'u i te peu tupuna mā'ohi, i te hauha'a henua o tātou ta'ato'a o te Rapa Nui. 'O ira, he māuru-uru atu mātou ki a kōrua ararua, 'o te kōrua haka kē, ki te kōrua hua'ai, ki te kōrua repahoa, e haka mahana ena i a kōrua ararua i te aŋa paŋaha'a nei. Así es, Viti, más fuerte el aplauso de su presentación de traje de mahute para Pua Ativeka y también para Māhatu Derrick. Querido público, ¿dónde quedó la parte del cálido aplauso? ¡Eso! Māuru-uru. E te hua'ai ē, estimado público, para continuar con esta primera jornada de Tāpati Rapa Nui 2025, dedicada principalmente a la familia, hemos invitado a grandes artistas locales con una gran trayectoria artística y cultural. E te hua'ai, te nūna'a taŋata o te Peu Tupuna, ko ha'amata 'ā 'i te matahiti 1998. A rāua i taka-taka ai pa he nūna'a henua haŋa mo haŋu, mo here i te aŋa henua. 'E pē ira 'ana mo hāpa'o i te 'ono henua, mo reva ki te henua ta'ato'a o te poro henua, mo haka take'a i te hauha'a, i te 'ono o te Rapa Nui. Te nūna'a nei ko reva 'ā 'i tū matahiti raro ena ki te piri o te henua ta'ato'a o te ao mā'ohi 'i te henua taina o Hawai'i, mo ma'u i te 'ono, i te 'ite 'e i te taŋata henua mo piri ki te rāua taina o te ao mā'ohi. Después de años de dedicación, en el 2016 se logró formalizar la cooperativa Peu Tupuna, un hito que marcó un nuevo capítulo de su historia. Con su consolidación, la cooperativa amplió su alcance, integrando nuevas agrupaciones y talentos, tales como Haha Vārua, Haka Ara Tupuna, Kari-kari, Mana Mā'ohi, Puku Raŋi Tea y Vārua Ora, entre otros. Actualmente reúne a artistas de diversas disciplinas, abarcando la música, la danza, la escultura, la pintura y la declamación, consolidándose como un espacio de expresión auténtica, colectiva y permanente evolución. Te ŋā nūna'a nei ko reva 'ā ki te rahira'a motu. Pa he vānaŋa kī atu era e au tū hora era, ko reva 'ā ki Hawai'i, 'e pē ira 'ana ko reva tako'a 'ā ki Taputapuātea. 'E te haŋa he piri tahi ananake mo aŋa e tahi nō mana'u, e tahi nō aŋa, he aŋa mo te henua, he piri taŋata, he 'ono taŋata. 'O ira e te hua'ai ē, he uŋa atu i te roŋo mo eke mai ki ruŋa i te ahu o Haŋa Vare-vare, o Haŋa Pakia, 'i te pō ra'e nei, pō nehe-nehe o tātou i piri ai te mahana nei ko 'aŋarinā, 'i nei 'i Haŋa Vare-vare, ki te nūna'a o te Peu Tupuna. Estimado público, queremos pedir un fuerte aplauso para la siguiente presentación de la agrupación Peu Tupuna. Ka ke tū tātou, i ahe tū amo-amo, i tiri-riri vara-vara. Riu-raro, riu-raro, ave nako, ave nako, ke he topa, ke he topa, tū para reira. Ka ke tū tātou, i ahe tū amo-amo, i tiri-riri vara-vara. Riu-raro, riu-raro, ave nako, ave nako, ke he topa, ke he topa, tū para reira. Ka ke tū tātou, ka ke tū tātou, i ahe tū amo-amo, i tiri-riri vara-vara. Riu-raro, riu-raro, ave nako, ave nako, ke he topa, ke he topa, tū para reira. Ka raŋa mai, ka raŋa rā, ki te mau ariki mana ꞌōhiva ē. Ka raŋa mai, ka raŋa rā, ki te mau ariki mana ꞌōhiva ē. Ka raŋa mai, ka raŋa rā, ki Marae Reŋa o Ava Rei Pua ē. Ka raŋa mai, ka raŋa rā, ki Marae Reŋa o Ava Rei Pua ē. Ka raŋa mai, ka raŋa rā, ki Marae Tohi a Matua ē. Ka raŋa mai, ka raŋa rā, ki Marae Tohi a Matua ē. Ka raŋa mai, ka raŋa rā, ki te mau ariki mana o Rapa Nui ē. Karaŋa mai, karaŋa rā, ki te mau 'ariki mana o Rapa Nui ē. Karaŋa mai, karaŋa rā, ki te mau 'ariki mana o Rapa Nui ē. Karaŋa mai, karaŋa rā, e ki te mau 'ariki mana o Rapa Nui ē. Ko 'Oto 'Uta, te 'ariki ra'e o Hiva. 'Ā'ana i va'ai te pahera 'ariki ki a Taŋaroa. Taŋaroa a 'Oto 'Uta. A Taŋaroa i va'ai te pahera 'ariki ki a Tikihati. Tikihati a Taŋaroa. A Tikihati i va'ai te pahera 'ariki ki Roroi. Roroi a Tikihati. A Roroi i va'ai te pahera 'ariki ki a Tu'ukuma. Tu'ukuma a Roroi. A Tu'ukuma i va'ai te pahera 'ariki ki a Ataraŋa. Ataraŋa Tu'ukuma. A Ataraŋa i va'ai te pahera 'ariki ki a Ta'aŋa. Ta'aŋa a Ataraŋa. A Ta'aŋa i va'ai te pahera 'ariki ki Harai. Harai a Ataraŋa. Harai i va'ai te pahera 'ariki ki a Matu'a. Matu'a a Harai. 'E a Matu'a i va'ai te pahera 'ariki ki a Hotu. Hotu a Matu'a, te 'ariki nui. E 'uta e tai ē. Ho! 'E 'i te ta'u i a Roroi he oko te taŋata. 'I te ta'u i a Roroi he oko te taŋata. I a Ataraŋa he tuku i te miro. I a Ataraŋa he tuku i te miro. Ko Hotu te ariki, tere mai te vaka ki te motu nei. Ko Hotu te ariki, tere mai te vaka ki te motu nei. E koro, hē koe? Ko 'ite 'atua pō era o Haumaka? Ko te ito-ito i a kōrua, e vovo ē. Pē nei e kai mai era e te tātou tupuna. He ha'ere tō'ona kuhane a roto i te nehu-nehu, 'e ki te ma'ara kimi mo te 'ariki. He amu mai a Haumaka i tā'ana vārua. Ko tō'ona kuhane a Rotitera. A Rotitera, a Rotitera, ue, e ui atu tō'ona mata a roto i te kapua, 'i roto i te rua e kai ko uno mai 'ā. He amu mai a Haumaka i tā'ana vārua. Oho a tō'ona kuhane a Rotitera. A Rotitera, a Rotitera, ue, e ui atu tō'ona mata a roto i te kapua, 'i roto i te rua e kai ko uno mai 'ā. He hoki te kuhane, he 'ara mai a Haumaka, he uŋa mai i te hitu ŋā io. Ko Ira, ko Rapareŋa, ko U'ure, ko Nonoma, Ku'u-ku'u, ko Mako'i, 'e ko Riŋi-riŋi. E kau a repa ē, ka kimi te ma'ara mo te 'ariki! Ka tere te vaka 'i roto i te moana ki te ma'ara kimi mo te ariki. Ka tere te vaka 'i roto i te moana ki te ma'ara kimi mo te ariki. Ka tere te vaka 'i roto i te moana ki te ma'ara kimi mo te ariki. E toru aŋera, e toru aŋera, motu iti, motu nui, motu kao-kao. E toru aŋera, e toru aŋera, motu iti, motu nui, motu kao-kao. E kau a repa ē, ketu 'ana te uruŋa o Haumaka! Ape i riva o tū mai a te ta'a, e rarama tātou ki te kāiŋa, ki te ma'ara kimi mo te 'ari. Ka vari te vaka ki haŋa te pau, e iri tātou 'ā ki ruŋa era, ko te manavai, ko te poko uri, ko te puma hore a Haumaka. Karaoke va'e ki te aŋo era, Kauarepa ko a ka haŋa. 'I 'ana nei ko te haki iŋa ko he a Haumaka. Pua ka tiki ko ma'uŋa tea-tea, ka roa a Haumaka. A mu'a tātou ko haŋa hōhonu, i a te mata ko raŋi mea-mea. Ko ma'uŋa hau e pa'aha uma, te kī atu tātou ki ō'ona, ko te 'ā te 'o nei 'i roto i te haŋa. Hoi, hoi, hoia! 'Ī 'ana nei, e kau a repa ē, haŋa riva-riva mo tomo o te 'ariki nui. Mai Hiva te ariki kimi mai ai ki te pito o te kāiŋa, 'i roto i te māhina, 'i roto i te rā, e tau reva-reva rō 'ana. Mai Hiva te ariki kimi mai ai ki te pito o te kāiŋa, 'i roto i te māhina, 'i roto i te rā, e tau reva-reva rō 'ana. Ka oŋa ira ka u'i a raro, hoki ko Hotu Matu'a koe, Hotu Matu'a au he ariki nui, ko Ava Reipua o Hiva. E haho ē te ariki ē, kāiŋa tino kahu-kahu o era, mai te unu, mai te rere, mai te hiku haka o mai. He re'o haka hoki mai era te ariki, kāiŋa tino a Hiva te kāiŋa. Tai pāpātu ka puha-puha, tai oko ko te taŋata. E haho ē te ariki ē, ko Hawaiki nui ki te rarama ta'u, o Ua ko te kaŋi te rarama ui, ka tomo rō ki te haŋa rau. E haho ē te ariki ē, ko Hawaiki nui ki te rarama ta'u, o Ua ko te kaŋi te rarama ui, ka tomo rō ki te haŋa rau. Ko ai rō koe? Ka haka roŋo tahi mai te mau pukuraŋa. Kāiŋa kino mau a Hiva. Tai pāpaku ka puha-puha. Tai u'a, oko-oko i te taŋata o te kāiŋa. Te me'e o te tu'ura o Hotu Matu'a, o Ava Rei Pua, o Hiva te Atua, hāpī uru i rā. O Roa te Atua, hāpī uru i rā. O Toreva rā. O Toreva rā. Ka hoa mai te me'e i ra'e o te tū hora o Hotu Matu'a, o Ava Rei Pua, o Hiva te Atua, hāpī uru i rā. O Roa te Atua, hāpī uru i rā. O Toreva rā. O Toreva rā. Ka uŋa te roŋo ki a ia maŋo, eve raku-raku, teka te mako'i, haka veke oho 'i roto te koro, riu vau pū, ara te karete, ara te karata, e te tehe ure mumuri, kiri vaku-vaku, aru tātea, ara te pō ihu-ihu, ara te pō ave. Ka koe-koe mai te more o te nuahi. More ka tatau, ka tatau rā. More ka rereva, ka rereva rā. He uŋa i te maŋai, he tukia i te haka tū. Ka oho e mahaki a Potu ē, puti puta hava-hava rē. Ka oho e mahaki a Potu ē, puti puta hava-hava rē. He uŋa i te maŋai, he tukia i te haka tū. Ka oho e mahaki a Potu ē, puti puta hava-hava rē. Ka oho e mahaki a Potu ē, puti puta hava-hava rē. E mea te reŋa! Mea, mea te reŋa! Ho, ho, ho. Ka mea te reŋa, 'ī mai ō! Ka mea te reŋa, 'ī mai ō! Ka pariŋi era te huŋa o te kiata. Ka pariŋi era te huŋa o te kiata. Ana tū tavake. Ana tū tavake. He oho. He oho. He rere. He rere. He raŋa. He raŋa. Ŋā uka 'iti-'iti a Tino Rē. Ŋā uka 'iti-'iti a Tino Rē. He oho. He oho. He rere. He rere. He raŋa. He raŋa. Ŋā uka 'iti-'iti a Haka hū te motore! E ko te iri rō māua ararua ē, ko tā'aku ma'ori poki ē. E ki pipi hore ko a mō roki-roki ē, māua ana taŋi atu ē. E, māua ana taŋi atu ē. E ki te karaŋa e taŋi mai era ē, mai te hao o te kopuku ē. He o te tēteme o te pahika ē, o te rāhai ara tepe-tepe. E, tepe-tepe a mataŋi te kuiti ē, e te ahu nui. E te ahu nui o te kāiŋa ē, toŋariki a papa tata ika ē. E i te tai e uru te moeŋa viri, i raraŋa ai ki ruŋa ē. E, A iri-iri vara-vara, mata puku, mata reva-reva, ka to'o mōrō ki Toŋariki i ŋaro rō ai. Ahu Roa, Ahu Teŋa-teŋa, Ruŋa Va'e, Haŋa Toromiro, tataki marama, a koro a iri-iri e hā'aki 'ana ki a Honu Matataiko, e ara ē, e ara ē, e vero ē, e vero ē. E tahi nō ha'aku mo oti hāhine, kai maika para o raro te rano. Tute atu ena, e 'omo-'omo atu ena, e repe-repe atu ena, e te hue, here hue, manu va'e e hā. Māuru-uru, ko mao 'ā. Hia, hia, ha! Hē kōrua! I mātou! Kī mai kōrua ki hoko! Mātou 'ā! Toru, hā! Ia ana kena au i mate, hei! Hop, piti ko Henua. Kea, kea, pua tamahi, piti ko Pata. Tere momo, tere momo, vaka kuini, haka keri ai, hai ui kani kane. Oru ko Matari momo-momo, kere mea, kere mea, piti ko Pata. Hau, hau, mai, ai, ai. Matapuku, matarevareva, tomo Toŋa Ariki ŋaro ai. Matapuku, matarevareva, tomo Toŋa Ariki ŋaro ai. Toru, hā! Ahu roa, au te teŋa, ruŋa va'e. Ahu roa, au te teŋa, ruŋa va'e. Hai mai te para ora rotano. Hoa, hoa te nā. Lepe, lepe te nā. He te rerehu, he te manu va'e, hā. Ka matara! Hia! Toru, hā! Ia kena au i mate ai, ko te piti ko Henua, kea, kea, pua tamahine, ko piti ko Pata, tere momo, tere momo, te vaka ko ina, haka keri ai, hai ui kane kane, oru ko Matari momo-momo, kere mea, kere mea, ko piti ko Pata, hau, hau, mai, ai, ai. Matapuku, matarevareva, tomo Toŋa Ariki ŋaro ai. Matapuku, matarevareva, tomo Toŋa Ariki ŋaro ai. Toru, hā! Ahu roa, au te teŋa, ruŋa va'e. Ahu roa, au te teŋa, ruŋa va'e. 'A'aru te kai-kai, Ko Akuru. Ko Akuru, ko Akuru, tataki ero ē, ti ero ē. Tū aŋa roa, tū 'āpī nā, au, au ē, i te uka haka eke ŋā rū ē. Ko Akuru, ko Akuru, tataki ero ē, ti ero ē. Tū aŋa roa, tū 'āpī nā, au, au ē, i te uka haka eke ŋā rū ē. Kai ŋi te karaŋa mai uta, pale ke nā kau mai haho. Tomo, tomo ki haŋa rio-rio. Tomo, tomo ki haŋa rio-rio. Vave, Akuru ē, Akuru ē. mai tū haŋa roa ki tū 'āpī nā. Ka tomo rō, ka tomo rō ki Haŋa Rio-rio ē. Hao! Ko Akuru, ko Akuru, tātaki e roe, i e roe. Tū haŋa roa, tū 'āpī nā, au, au ē. Te uta haka eke ŋā rue. Ko Akuru, ko Akuru, tātaki e roe, i e roe. Tū haŋa roa, tū 'āpī nā, au, au ē. Te uta haka eke ŋā rue. Tomo, tomo ki Haŋa Rio-rio. Tomo, tomo ki Haŋa Rio-rio. ¡'Ō hē hō! Ko au nei ko Akuru, te uka haka eke ŋaru o Oho Vehi Nui ē! ¡Kōrua! ¡Te kī mai koro ki vāeŋa! ¡Ka matara! ¡Ka rite! ¡Pū'oko! ¡Ka kī! ¡Kava-kava! ¡'Arero ki haho! ¡Haka matara! ¡Ka rarama! ¡Ka kī o! ¡Ka matara! Toru, hā! A Te Reke Va'e koe ka nana nei ē, o tutu ki roa ki ruŋa i te henua, huti-huti tahi au i tou piŋe, e hoko tahi mai au i tou toto ena, haka tē-tē au i tou ko-koma, he ara ki te ahi, to'o tahi mai au i tou mana ena, to'o tahi mai au i tou mana ena. Toru, hā! A Te Reke Va'e koe ka nana nei ē, o tutu ki roa ki ruŋa i te henua, huti-huti tahi au i tou piŋe, e hoko tahi mai au i tou toto ena, haka tē-tē au i tou ko-koma, he ara ki te ahi, to'o tahi mai au i tou mana ena, e hoko tahi mai au i tou mana ena. Te ui mai era o matu'a ē, o ai rō koe, ui mai ē, ma'u nei ko te to'a o Ra'a ē, ko te to'a o Uri Avai ē. Te ui mai era o matu'a ē, o ai rō koe, ui mai ē, ma'u nei ko te to'a o Ra'a ē, ko te to'a o Uri Avai ē. Māuru-uru e te hua'ai ē. 'Ī mātou te nu'u i oho ra ki Hawai'i, haka take'a haka 'ou atu 'i 'aŋarīnā hai haŋa, hai here mo kōrua ta'ato'a, i te aŋa i oho ra mātou haka take'a ra hai ivi, hai nako mo tātou, mo te kāiŋa, mo Rapa Nui. Muchas gracias, público presente. Aquí está el team que fue a Hawái a representar a Rapa Nui y a Chile con mucha fuerza, con mucho mana. Ustedes lo vieron hoy día. Aquí estamos. Māuru-uru kōrua ta'ato'a. En este momento nos queremos despedir con un tema muy importante que se llama Konturi, mo hoki mai, mo haka hoki mai i te mana ki roto i te henua. E te tāvana ē, e te hui rātira o te kāiŋa ē, ta'ato'a kōrua, māuru-uru atu, 'iorana tātou. ¡Iri mai kōrua ki mu'a! ¡Iri mai te nu'u haka taŋi ki mu'a! Haka rē koe i ta'a me'e nei, ko ŋaro mai, nā, ka iri mai koe. Aplauso, por favor, a los músicos. 'Aroha tātou, 'iorana kōrua, 'e māuru-uru. Hā, e hā. Más fuerte el aplauso para Peu Tupuna. Rotu-rotu mai, mai tātou ki te nūna'a o Peu Tupuna i mātaki ai, i haka hope ai tātou pō o tātou Tāpati Rapa Nui. Ko te nehe-nehe i te aŋa o te nūna'a henua, mai te ŋā poki riki-riki ki te taŋa 'āpī, 'e pē ira 'ana te pa'ari, te haŋu, te reka, te koa o te rāua 'ori 'e o te rāua mana i haka rē ai 'i ruŋa i te ahu nei. Así también reconocer a nuestro apatío, a nuestro queridísimo Lynn Rapu, por favor, quiero pedir un fuerte aplauso para él, que ha dirigido esta delegación que fue a representar a Rapa Nui, a Chile, en Hawái, en uno de los más grandes festivales de la Polinesia. He māuru-uru atu ki a matu'a Rini 'o te ai nō mai 'i ruŋa i te henua nei, mo ma'u, mo oho, mo hatu i te aŋa henua, mo 'ūmaŋa i te taŋata, mo here 'i roto i a tātou 'ā, mo here a roto i te 'ite, a roto i te re'o, a roto i te hauha'a henua. E oho ena, e haka take'a ena i to tātou 'ono ki te ao ta'ato'a, hai haŋa ki tō'ona taŋata, hai haŋa ki tō'ona henua, hai here ki te kāiŋa. He aŋi 'ā tā'au e Viti ē, queremos agradecer de todo corazón, especialmente a las familias que trabajan intensamente para hacer esto posible. Y por supuesto, agradecer a todos ustedes, el público que estuvo presente en esta primera noche de Tāpati Rapa Nui 2025. Māuru-uru. Māuru-uru. Māuru-uru ki te nūna'a aŋa ta'ato'a, ki te ŋā uka e rua, ki tō rāua hua'ai, ki te 'ariki vahine o te kāiŋa, ki a kōrua ta'ato'a i pae mai ai, i tiaki mai ai ki te hora nei, mo mata'ite, mo māta'ita'i i te aŋa o te henua. Antes de despedirnos, queremos dar un aviso sobre las pruebas de sonido para mañana del conjunto de los adultos. Pē ira mau 'ā, e te mahiŋo, he haka 'ite atu pē nei ē: 'Āpō mahana Tāpati, 11 o te pō 'ā, 'i nei 'i Haŋa Vare-vare, he ha'amata te roa haka 'atu i te sonido mo te nūna'a taŋata 'ori pa'ari o te uka ko Pua Ati Veka Tuki Hey. Ki oti, hora 1 o te ahi-ahi, he ha'amata te haka 'atu o te nūna'a pa'ari o Mahatu De Rycke Atan. Así es, mañana tenemos la prueba de sonido a las 11 del conjunto de adultos de Pua Ati Veka y a las 13 horas del conjunto de Mahatu De Rycke. Un fuerte aplauso para ellos, un fuerte aplauso para nuestra primera Tāpati Rapa Nui 2025, primera noche, y recordarles que mañana, muy temprano en la mañana, tenemos el Ruku Parera, tenemos nuestra misa aquí mismo en el escenario de Haŋa Vare-vare, y a las 11 tenemos la competencia de la triatlón Rapa Nui. Pē ira mau 'ā, 'āpō, hora 8 o te pō 'ā, 'i Haŋa Piko, he ha'amata te roa 'a'ati o te ruku. Ki oti, 'i nei 'i Haŋa Vare-vare, hora 9 o te pō 'ā, he ŋoŋoro i te pure o te Tāpati Rapa Nui nei. Ki oti, 11, 'i te aro era o Haŋa Rio-rio, he ha'amata te 'a'ati o te Tau'a Rapa Nui, ŋā poki, taŋa 'āpī, pa'ari, he taŋata 'e he ŋā vi'e. Ki oti, 'i nei 'i Haŋa Vare-vare, hora 9 o te pō, he ha'amata te tātū o te ŋā uka nei e rua, pē ira 'ana te roa 'a'ati o te tātū 'e te 'ori o te taŋata pa'ari. Así es, también a las 9, acá en Haŋa Vare-vare, 9 de la noche, tendremos tātū de nuestras uka y tendremos tātū también de los participantes en takona, tātū y takona, y tendremos también la competencia de adultos, de los mayores, pa'ari, 'āpō pe te pō. E te hua'ai, māuru-uru tako'a ki te ŋā nūna'a era i ara ai 'arīnā 'i te hora era o te pō 'ā, mo oho mai mo haka ma'itaki i tō tātou taha-taha tai. Māuru-uru ki a rāua ta'ato'a i haka nehe-nehe ai tō tātou kona. Mo tātou mau 'ā, 'e pē ira 'ana mo te manuhiri e pae mai nei mo mata'ite pē hē te huru mau 'ā o tātou, huru ma'itaki, huru hāpa'o i tō tātou 'ono 'e he henua. Recordarle a nuestro público visitante que esta es una zona libre de alcohol, libre de humo y también libre de basura. Pueden llevarse todo lo que consumen, pueden llevárselo, depositarlo en los tachos respectivos o llevárselo a sus casas para el posible reciclaje de esos productos. Cuidemos la isla, cuídela usted, como así nosotros Rapa Nui la cuidamos, les enseñamos y queremos darle esta bienvenida a ustedes en nuestra primera noche de Tāpati Rapa Nui, manteniendo la isla limpia. Māuru-uru. He aŋi 'ā tā'au e Vaeŋa ē, he haka mana'u atu pē nei ē: a te o'o haŋa mai o Haŋa Vare-vare era, e ai rō 'ana te rauhuru pahu, kōrore mea-mea, kōrore ritomata, mo vari atu o tātou mo hoa i te iŋo-iŋo, mo ha'ata'a. Hai haŋa mo hāpa'o i te henua, hai haŋa mo hāpī tako'a ki tō tātou ŋā poki, pē hē a rāua ana aŋa pe mu'a ka oho ena. He aŋi 'ā tā'au e Viti ē, y ya estamos despidiéndonos de esta primera noche de Tāpati Rapa Nui. Viti, māuru-uru ki a koe, māuru-uru kōrua ta'ato'a, a nuestro público, muchas gracias por estar esta primera noche de Tāpati Rapa Nui 2025. Los esperamos las otras noches acá en Haŋa Vare-vare. Disfruten de la isla, cuídense, bloqueador, agua, māuru-uru, 'iorana. ¡Māuru-uru! 'Iorana kōrua. 'Iorana e te hua'ai ē. Ka oho riva-riva ki te kōrua kona hare era. Noho riva-riva, noho ma'itaki, noho haumārū. Ha'ere marū, ha'ere ma'itaki, ha'ere mana. 'Iorana tātou, 'e māuru-uru.